Nan ama, bapak dicerah lah win, aku gere pane. Gere pane ari. Aku win gere pane. Gere pane lemut-lemut. Sana si lemut-lemut. Itutup. Iya pun sana si abun-abun seni duk betih uke il kuhu. Ukang ila umat Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mauti wa'idha. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah nujuh ike basa kite ni yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama sekali, puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kepada kita sekalian masih diberikan kesehatan, kesempatan, kelapangan, kesah si ngok ilen tegun luahen. Rupen kesahte menatan denie ni, Bu, roa we. Roa we, Pak. Seger tegu, luahen seger mi. Ike ngok itegu, gere ne terluah, asadakallah. Ngok gere ne. Ngok. Beluhi gitu. Atau ngok luah, gere ne tertegu. Ngok apa? Kene Pak Imam pengumuman, pengumuman, kawau kampung, kampung si da, rupen kampung akhirat ulakte. Selawat dan salam ku junjungente Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hek pedi kin kite, kul pedi atewe kin kite. Sawah Nabinte male meh umure pe nume Aisyah ingetie. Nume Fatimah kuneie, nume Khadijah ikaleie. Si ikuneie, si ingetie, ummati, ummati, nyo, kita nyo mandum. Kite bewene umat Nabi Muhammad. Kite si ikale oleh si bergeral Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin renye kuso sawah ku An-Nazar dan seterusnya. Oya le junjungente Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan perantaraan beliau iutus ke permukaan bumi ini, kite betih mesjid. Kite betih Idul Fitri, kite betih pasa Ramadan, kite betih zakat, infak, sedekah dan sebagainya. Ike gere ara Nabinte, enti mimpi kite ara Idul Fitri selangkan mane. Gere ara kite betih Idul Fitri, ike gere ara sang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si kami hormati, lagi kami mulien, Ama Reje Kampung mana, Mutiara Baru, renye Bapak Imam, urum para tengku-tengku, guru ni kami, bewene alim ulama, renye ku Bapak Petue yang kami banggakan, menyo sapat mandum tu lam bahasa Gayo, lakee meuah, Tengku. Ni sudere-suderengku bewene, abang, aka, kil, ibi, encu, ngah, dan sebagainya. Pakai koma ya, encu, ngah, dan sebagainya yang kami muliakan. Kelem ni, kelem ni. Sine oya ne ben kite doakan murum-murum samadiah beserta doa, nge imah urum tengku-tengkunte oleh guru-gurunte. Mudah-mudahan urum doante bewente, aka ni kami ni si bergeral Rohani binti Abu Bakar. Urum doante mudah-mudahan diluaskan oleh Allah kuburnya. Amin. Diterangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kuburnya. Diterima segala amal ibadahnya, diampuni segala khilaf, salah dan dosanya. Amin ya rabbal alamin. Enta hana mien ketang kati sesuk jema si kucak oya i arap ni bapak bewene. Tujune gere ara len, tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Oya tujune gere ara len. Kesabaran kite ingeten ku anak-anakte si taring ni aka ni. Si kubetih anake si taring ni aka ni nong roa wa si kuinget. Rawan roa. Oya ke roa rawan memang wa. Oya wa kuinget roa. Ngga? Jadi, gere ara len bahwa kite pe mau tidak mau, suka tidak suka, siap tidak siap, akan berlaku si kite bacan sine, kullu nafsin za'iqatul maut. Enti mi abang mimpi, ibu pe nyeta, enti mi mimpi kite bahwa besok akan bangun ari tidurte, nggak ada jaminan. Jangankan besok, 1 jam ke depan pe gere ara jaminan kite ngok ilen becerak, ngok ilen bekesah. Kadang ara SK isi ara ke, tunjukkan mana SK-nya, saya masih ada sekian tahun lagi. So yang teken? Biar Pak Prabowo neken ne, no we pe gere jelas lah ari Tuhen. Enti tersinggung Pak Prabowo, memang we pe nume yone wan ranahe ni. Gere ke? Ranah noya si empu e, ranahe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahan kini ya merai kite? Izrail. Nong kati kubetih Izrail, apa ke ibu-ibu jema tue meradi. Sebelum ngaji meradi agar ke, bila Izrail datang memanggil. Kupen ben kona bengi subuh Bapak. Sawah sedih nate Ibu bohe. Jasad terbujur di pembaringan. Nye saonah denangan alasa kesagia, sambunge mien selawat dena. Suruh becerak renye, sambunge renye saer ne, te sesara ge ibu-ibu ne ngaji. Tengah wene saer ge sara. Ino, Ibu, renye kusuk keta. Seluruh tubuh datang menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Yang ge tengkunte si ala si, sempat we lagu noya. Kupen kati sedih nate e, ben kona bengis, nye beluh ngaji. Ecekku, Bapak ni gere ara keng, ke nurut wajah-wajah ni gere ara keng ni. Jeroh-jeroh pedi. Ya, Ibu. Santapan jasmani si kite panganan. Ya, kebutuhan ni bedente, ara protein ke gerale, ara zat besi ke gerale. Enti temunuh ya. Ara zat besi gerale, kati enti ke temunuh menge ceramah, ya, te ulak kene tengku ne makan besi. Kupen ike besi pajuh ke, beluh kite. Ya, kati gere nguk temunuh. Tupangan nabang orang merokok, Surya warnanya rokok, hana matawa, nibur mana mulai tempel ya ko. Pokoke besennya, kacamatawan di tim tutup. Si wasan tutup gere kunah, Dorotea, enti tutup. Ibu Bapak, ma'asyiral muslimin, bewene yang kami banggakan, yang kami muliakan. Sahan ke si becerak a ya? Lagu gere pernah pe ramah kite. Yo, kite jemen dan nge ramah. Nge diikat 14 abad lebih yang lalu tengah na, kune kene Tuhen wan Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Kite bewente bersudere. Kati gere ara terih becerak. Gere ara sana si terih, gere ara, suderente. Salah itegah, ike benar ipapah. Sana si terih inyawahne? Nge ga, ingeten suderemu kene Tuhen. Tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Ballighu anni walau ayat, geh kene Nabinte, sawahen si betih ko a, bier pe sara ayat. Meh a sawahen si betih ko a, bier pe pit sekalipun. Kati pora mi ke rap pit ke he, titir tuluahon. Iyo, memang lah betakar ke, olok tu ke pit ke, takaren tikik. Nah, kune? Hana kati kuperin pit, akanku, pedih Ibu. Ini akan ni kelem ni nujuh. Apakah akan ni pelin ke nujuh? Ke ya kite gere ke inujuh jema? Yo, inilah yang harus kita ambil pelajaran ari si perin Nabi ne. Kafa bil mauti wa'izha. Cukuplah mati itu menjadi pelajaran buat kamu sekalian termasuk aku. Cerakku si kuceraken kelem ni, kin aku mulo ni. Tembus ni baru kin Bang Uci ari Bonor, kin Bapak BPK Kampung Pondok Baru. Misal ni tembus ni. Khusus ini. Kati ke sakit pe ke, si sakit a kin nong ya, si lungi-lungi a kin Ibu. Kupen kite Ibu. Ibu. Kupen kite ke, bewente akan menghadapi yang namanya sakaratul maut. Bewente mate. Kune ke sakite sakaratul maut? Geh kene wan kiteb Daqaiqul Akhbar kami baca. Sekurang-kurang sakit ni sakaratul maut, 1000 kaming iselut tengah murip a, sakit gere rasa ya? Yo, roman si 1000 a iayo ku tubuh ni jema. Oya bagi jema si jeroh. Te ike berogol-berogol, bandit-bandit, penjahat-penjahat, biang kerok. Angel lah, terserah ko we. Sara mi malaikat maut pe jago we. Ike si jeroh-jeroh tirui. Wan kiteb a ne lagu ya. Geh malaikat maut, male iuwete ter pumue. Geh kene malaikat maut, ko beluh seni. Ini nge langkahmu. Ini nge SK-mu ningko. Seni ko kurai ter pumumu a. Musut pumue ya. Enti macam-macam ter aku. Urum aku we bersedekah. Urum aku we bersedekah ku jalan Allah. Enti ter aku, sakit, betih ko ke, kene. Ulak malaikat maut, uweten ter kiding. Kene kiding, enti cube ter aku. Ike gere ara aku gere tebuhe we ziarah ku Mekah, ku Madinah. Gere pas we beluh ku mesjid urum ku mersah. Ike gere ara aku, gere pas we berusaha yang halal. Enti cube-cube ter aku. Demikian mata, demikian mulut. Male ter awah uwet, kene awah enti. Urum aku we baca Quran. Urum aku we zikir. Urum aku we selawat. Urum aku we tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Enti ter aku, enti cube-cube. Sehingga seluruh anggota tujuh ni nguk perin protes. Gere berani uweten ter oya. Akhire, aye dangan mulo kalimah bismillahirrahmanirrahim karapea. Imah ku wan talam oleh malaikat maut. Ini le si ngini aku merai ko seni, kene. Ketike iengone one kalimah we ana, bismillahirrahmanirrahim ne, aboh keta kene. Tar si tengah ne keta iayon, tar oya keta mien iweten. Ati kite bewente ni, seni ke nge teger isinte. Bewente waktu lahir lemut isinte. Tar oya le iayon kupen. Nge sawah kini muke matante. Nge sawah ku iung. Hacim. Alhamdulillah. Jemen le ni ya, ike ara pongte bersin, kene alhamdulillah, ibaca jawab, enggih, ini kite seni enggih. Ya, nge piyoh yo. Alhamdulillah. Yang mendengarnya, yarhamukallah. Yahdibikumullah. A jerohe jawaban ni. Kapan? Ketike roh mayo le jemen kuan ulu ni tuan kite beta kai hurah bareng. Hanati bersin? Hanati bersin, ke oya pertanyaan ni. Hanati bersin we? Ke basa kite bersin hana ke we? Ke basa Inggris. Oh, hanati maun we? Ay, ke basa Belang. Hanati maun? Kupen ara sisa-sisa ni tanoh ne, ter jasad ni ke tanoh ke. Nempel ihin. Aci, aci. Seni pe mera nempel one, mene tanoh. Ana ke gere ara. Oya mera nempel. Ne bersin juga gitu. Kejadian ni mayo ni roh ne. Roh nye ta ku dede. Roh nye ta ku tuyuh, roh nye ku ujung ni kiding, dengan tapak kiding ni jema banan. Ke beta kedah sara riwayat. Sawah kone. Jadi ke male ulak pe ke jema si jeroh, bengi ujung kidinge mulo bang. Ta nik ku atasan. Cube amat nye ujung kiding masing-masing ke mulei bengi. Ike nge enti ke waya aja. Alhamdulillah, ike porak ilen. Enti ke porak ilen wating yo. Lagu enti ke aku ni mulo. Gere. Ike oya lagu cerak ni kami, bapak, oh, ujung hino. Kune cerake oya, bejemput. Kebisen, Pak, ke? Bejemput, cabut. Gere berurut. Ike berurut, nomor 1, nomor 2, nomor 3. Si bensu puren we beluh. Ke ini enggih. Ara ke kite perhatin realita ya. Si kul we si beluh, si bensu ne nge mulo. Si sakiten mokot atan kasur, si singil-singil ne mulo raye. I kami ara terjadi lagu oya. I kami ara terjadi, ike lagu ponge betihe, atawa pe ara lagu oya. Ibu a sakiten, olok nge atan kasur, bapak a tukang sulang. Mangan nye, mangan, mangan, kati tir jeger. Bapak agak, wah, cepat agak gegep. Nye mangan, kati tir jeger. Nah, sulang ni bapak ne ibu ne. Abang o pe betihe, Bang Udin o pe pasti betihe ke kuseder. Kati jelas jemae. Isulang oleh bapak ibu a. Bapak ne mulo julen ku kubur. Ngaka. Nye ibu ne atan kasur ilen, ara pemen sehat gotol. Pemen ne sehat-sehaten beluh. Sakit gigo. Lamba saja gigo, pajuh hubut. Golom subo pajuh lom, kam rumpo lamba dan. Beluh. Si sakit atan kasur nge pitu tun ne, terakhir beluh ibu. Ke tinggal kesakiten. Oya pe gere mera mulo mera. Oya pe enggih, kite ni memang gere mera. Ike urusen oya gere mera. Sa keta si mera mulo i atan denie ni? Mera i BLT, anue kenake mulo. Gere jen ni antri-antri. Sana aku mokot pedi. Nah, tapi ke urusen oya ne. Ko mera ke mulo? Enggih. Keta ko pemarin aku pemulo. Gere mukunah, kene renye. Ike kite perin we pemarin. Ya, Ibu. Ini le si akan kite hedepi. Eneng kuseder sara sakite. Sakite 1000 kaming iserlut murip-murip. Bobon ku kite, oya ke jema si jeroh lagu oya sakite, Bu. Kite ceritan tah Nabinte waktu male meh umure. Nabinte waktu male meh umure sara riwayat. Ke nge sakit Nabinte gere pas ne semiang soboh berjemaah. Gere ke oya ne iwakilne semiang pertama kali ku Abu Bakar. Ko Abu Bakar kin imem, aku lagu si gere teboh kuet. Singkat cerite, nye we i umah, tutup pintu lagu ni, si ara dekat urum Nabi, sara riwayat Fatimah, Sayidina Ali, a si dekat. Nye kene Nabi dengan Fatimah, Fatimah, hana ama ke basa kite ni. Uken pintu, jamunte geh. Beluh nye Fatimah ku pintu, ke ulak, gere ara ama, gere ara ama jema. Hanahe ke gere ara, ini leng ni jamu. Aku ne kene malaikat Izrail ne, Muhammad. Nge sawah tek ketike ningko serlo ni. Ike ko setuju, ike ko nge mera, keta beluh kite seni. Ike gere, aku pe gere berani ke gere ilen kene ko. Ni kite kahe lagu oya ke, Pak, oh. Ya, si sakin kite gere bekeber le. Sebab di akhir zaman gere ara bekeber le. Tuhi pensil mati tiba. Tulu kotak, metu kotak dulu. Ya. Gere mukeber abang ku bede. A kati enti lale tu kin mude ni beden. Nyawa iweten entah selo waktue geh. Nguken lagu ni di kite berprinsip. Sebeb ike banding-banding kite kelem ni, oh lah. Kengon bapak o, delenen we putih renong gumis. Kengon ku pong o, ito meno ya renong. Ulan ka kurun pong o diu, gere kite betih. Karena langkah, rezeki, pertemuan, maut, oya milik Allah. Si penting kite siap-siap mandum, tah siap-siap renye. Nemah ku akhirat, siap-siap renye. Hana nemahe? Sara semiyang 5 waktu, gere ara len oya, wa as-salatu imaduddin, salat itu tiang agama, faman aqamaha faqad aqamaddin, kene gere ke. Sahan si mendirikan semiyang, keta oya si mendirikan agama. Si lanjutan, enti mi kite perin, sambung nata, sambungan ke hadis ne. Sahan si gere semiyang, keta oya si meremok ni agama, nah, oya ujunge. Kati enti teperin Yahudi le, Israel meremok ni agama hana jolon. Si gere semiyang a meremok agama Islam a dari dalam. Mohon maaf ike atas tu. Aku ati waktu perin aman anu mane, aman Kenan. Ama, bapak diceralah win, aku gere pane. Gere pane er hari. Aku win gere pane. Gere pane lemut-lemut. Hana si lemut-lemut. Itutup. Iya pun sana si apun-apun seni, dor beta uke ilen ku ho. Ukang ilen umat Nabi Muhammad. Hana si tutup-tutup, tak tulen teridah lo, ternyata hana teridah usi, ketik mokok tulen. Karena banyak umat Nabi Muhammad seni lagu gere mate, nge tue jahat ilen. Nge gemeh. Nge tue jahat ilen, kumpu nge ara, selingkuh ilen. Meh ini enti talu ne. Ingeti nye geral jema ini Mahraja ari Kute Lintang, Kecamatan Bukit, Kabupaten Bener Meriah, pimpinan Dayah Siyarus Salikin As-Samadiah, bek diundang. Karena kasar awaknyo meh betul. Oya kati tekering aku, gere pernah ara ku atan mimbar aku ni. Biar kini aku gere mera. Enti mi tengku, kene aku, gere ton kahe jamaah te. Gere pernah aku nik mimbar one seger pe kecuali mesel tu bang kisikin khatib lo eno. Gere pas geh muhali, kubacan rukun ni pelin, Pak BPK. Hanya turun aku. Ya, rukun ni kubaca. Nye ara salah tengku, woi. Entah naru pementih ni, entah kune mi. Waktu turun, kune ni kene. Tengku, ta lagu gere ara ketebah ni. Pok ni dong, ngomong atiku. Ketebah gere turah saudara-saudara kaum muslimin sana, gere turah, ya, rukunnya yang lima jangan tinggal. Kalau tinggal yang lima, biar ari ku Teritit surahe, gere sah semiyang. Tengku protes, wan ara tengku pong ni pe. Ke protes ke enti bang tanggung. Lagu noya ibu. Ulah kite ke mate ne mien. Nge tue jahat. Ibu nge tue ni jahat ilen ken kami. Nampin tuah ni ibu. Ke lo lo kayak ta, umur nge 49, misalnya 50. Mera ilen ukang ken bapak ni. Sedangkan ike beluh seorang istri, suaminya tidak ridho, pintu surga gere ilen muke. Biar si istri a ne ahli sholat, ahli tahajud, ahli hana sebami. Ine ne pe ine ahli renye. Gere ilen. Ya, aku nge bangga bapak ke? Bangga semelah mulo. Nge mulai hiya kene. Hiya ngisap rokok i sagi u. Kiye mi ketutuhan. Ni bapak, sidah pe hebat ni bapak semiyang, ike ibu a gere didik bapak ku jelen jeroh, nampin rijal ne talu. Ar-rijalu qawwamuna, tutuh renye. Enti bebalik kayak ta. Enti ke lagu an-nisa nge qawwamun 'alar rijal, ara kisinne. Bewene ku ibu a ne, nguk ke aku beluh? Kusi tererayani, woi, linen ino gere kentok. Ndalih seni, boh keta. Beterih. Sana si terih iken ibu ni kite? We si patut terih iken ki. Seni libur di HI, Harapan Indah. Mesine i uduk, kene urang Belang. Poh, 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 i uduk. Syarapne. Kune kene i uduk, beta. Rokok meh seni Panama, boh. Panama ke Panama, jadi. Nge engone Panama ne roa bungkus gere genap serlo ta, gere ilen pesek meh, Panama gelah oya ke. Perin dih meh, renye. Gere cocok ne Panama Pak Nuin. Nah, mintawa ulung, ulung, ulung. Gitu. Cinul. Kite pemimpin ni. Pemimpin itu akan dimintai pertanggungjawaban atas apa-apa yang dia pimpin. Misalnya ibu ni sara, Pak. Sara. Ara ke tuluhe? Ke tulu pe gere sana, gere ara ilarang ya. Cuman mampu. Enti orang ngaru-ngaru pelin, wah. Nong kan kasar lagu noya. Sebab kene wan Al-Quran, nikahilah wanita itu masna, wa sulasa, wa ruba. Tersinggung terserah ibu, oya ni Tuhen. Nikahilah wanita itu dua, tiga, atau empat. Samsu, sa rokoke Samsu tadi. Enti ke rencana yang lebih tinggi empat. Sara pe talu kite tanggung jawab, ibu. Bapak a ne besemiyang rajin, bepasa rajin, jakat tah sawah haul dan nisabnya tangkuhen, pasa Senin Kamis rajin, segala ibadah rajin. Tapi ke pake umahe gere besemiyang, anake kira 13 gere semiyang, 14 gere mi, buana negun kite ku wan neraka. Catat terus. Sebab ara riwayat sahih ya. Ara sara jema bapak-bapak ahli ibadah. Waktu icek beta, singkat cerita icek, ihisab lang ho, nume hisap rokok, bukan. Dihitung, ho delen amal kebaikan ni urum amal keburukan ni. Nye kene malaikat Ridwan, ko renye masuk surga. Oh, ngahiyo bapak ane ku wan serge. Kune ke jema mayo serge do, kite mayo ku wan, ku atan panggung italu sesereng te, bangga nye kite ralan te pe, ngangkut te perin ni. Ini ku wan serge kune nye, ngahiyo. Bulang e pe kertu perus ni. Ngoyang am lemai-mai, ha? Dia anak e ngomong. Ko sa geral? Anak ketu bubuh geral e Putri, aku tersinggung lah. Ubun mi Badru. Ko sa geral? Badru. Talen dipotong mu kene malaikat neng gelap item ngeri pedi ko. Sa ko? Anak bapak si oya. No. Kati aman Badru bapak tengah nai denie. Ah, ini Badru ikene. Neh, kate ne. Tang kune. Ah, bapak mami serge. Talun no kini gara-gara we, kene. Gara-gara rawan noya. Ah, nge. Ike denie ni, oh, ayahanda. Denie ni, oya. Kaheran ti miliki keterangan, ya. Anak e bangga-bangga. Pora mi baru kite kupas, nana ti kukunei ina jam sidah ton kite. Nggak, kan? Tengah hana ina. Tengon ita, italu. Eh, kini mulo. Hana ilen, kene. Nengon duan no, tiket duan penjege ni serge ne. Ike ara isin duan na nge cocok geral nge kona. Tinggal ibadah e mien. Tiket duan noya ku wan rakau. Gere ke? Ha. Talu duan no. Kini, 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 kini. Ini sa ini? Ama e no pe gertu ni anak e. Congkel, congkel. Lagu Badru ko, oh, kadang pe ko, oh, anak e kadang-kadang. Aku lah, Ma, kene. Ama beluh semiang, beluh ngaji, beluh ini, aku main judi datenen Ama. Ama beluh semiang, beluh majelis taklim, pasa Ama, aku kucekeken botol si kucak rongok e datenen Ama. Cube engon ibu botol-botol, ara ke kukul rongok e? Takona cekek dor. Perene minuman keras pane nah keras nye. Menyokre. Jojot engon botol-botol. Itu si wasia kelemut ya. Botol ya pane non ikung hebat. Oya lagu noya lagu liyo no. Ha, geral e no Badru no. Gara-gara lagu noya no, Ama isi melekon serge no. Hana jadi. Tamong lam surga. Kusi kite juin, gabung murum-murum neraka. Anak tamah istri mien. Istri ke dalih kukupas, tersinggung ke akang ku. No, lagu noya ke ketabang nge we cerak. Oh, nengone gere we. Tapi ke cerak ari aku pe ke lemut wa. Ari sia ke we aku sawahi. Tapi ke nge lagu ini nggak ara lemut-lemut neh. Hana si lemuti neh, denie nge tue ni. Si oh, silakan ambil, si gere ulak kahe, kini ulak, lingkuar umahku te iken ku atan motor, nge jara taring. Ike memang gere ara manfaat e kahe. Keta ike nge betih kite ni bakal berangkat, persiapan apa yang harus kita siapkan? Sebelum kite kone, nge kukunei seseger, hana kati jadin Tuhan aku ku atan denie ni? Pertanyaan ni kin kite bewente. Hana kati jadin Tuhan kite ku atan denie ni? Si jawab bewente kite, Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Kami jadikan jin dan manusia itu kecuali untuk beribadah kepada-Ku, kene Tuhan. Bukan male numpuk-numpuk kerta. Nume male sa kekulen cincin, nume male sa dedelen cincin, sampai nilok seduri pe, "Dari mana tadi?" Lima jejari ne gerak kena lima cincin ne full. Tuan wan TV ke ara ketengon ya, ke? We jema rawan, geral e gere nguk seder. Ke ara si merekam e, sah kone aku temet. Amrap deh, we bisa bicara, we. Di sininya besar cincinnya. Memang mahal, gere lagu kite. Giok-giok kite ke sidah rege. Noya na miliaran rege, bubun e ku pumu e. Kati nilok nye kedang bese. Jadi sombong. Nya, ya. Jema e gere nguk seder. Oya, lagu pen tujun Tuhan jadine kite ku atan denie, kati beribadah kepada Allah. Oya nomor 1 mulo. Ibadah secara umum. Si wajib-wajib padih kite bueten mulo. Semiang lima waktu, wajib. Pasa Ramadan mane, wajib. Jakat ike nge sawah haul dan nisabnya, wajib. Haji ke mampu berjalan kepadanya, wajib. Tebang balik. Kengon i kampung kami mubalik. Bapak-bapak lo Jemat lagu sino, campur dari rumah sakit tu geh kone semiang. Campur ari kantor-kantor geh kone semiang, agih gere engkip ilen masjid a, Pak. Sedangkan masjid a tulu kampung. Kute Kering, Kute Lintang, Surul Kayu, agar ari. Sara kampung 400 KK, kali 3 sidah ya? 1.200 KK-nya, ubun kedang 200-nya mudik ilen. Kebeta, ubun 200 mi kedang sakiten, 800 dih geh metemak masjid a. Bukti no? Gere. Dong icampuri rumah sakit ne, jemaah musafir geh semiang, gere pernah engkip. Tapi ke reraya mane, ang lagu si merai ijazah. Pasa soal e we paling pol. To rara pedih. Waktu takbir pe mongot-mongot we. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sawah pongoti, kupen si pongoti ni muhana? Pasa ni gere engkip. Seluni mata rarap kemel pe ara. Mana bukti ibu-ibu pe kaya? Ibu-ibu pe lagu ne anak ke si kemeli. Urus anak sia ke pasangan kepi, sia ke sisiren rambute, pasangan jilbab mesu, talagun kami 13 banan kekanak ni. Nggak semiang soboh gere mesal. Rugi. Semiang soboh gere, semiang reraya beluh. Nyari jarum kampak hilang. Mosop sen 1 juta pongoti, idaten sen 100 ribu kedik. Kusi akalte? Besernya kasari ke kite mai kone. Si jeroh kune keta? Si mane pasa ipol, renye semiang soboh, renye beluh ku lapangan, ulak ari lapangan, sebelum ku lapangan, mulo kite cerite ge, ibu ara ke salam urum bapak ni? Enti kase lapang nu, oh, nge sok ku Tuhene urum bapak a. Ara ke, Pak? Ike gere ara perin, kati kite sangan ibu tengah kelem ni, lang gere pah neni. Ha, ike lang ya, gere tertasak runtuk. Nah, kelem ni gere kunah hugut renye. Si sakit urum jema o salam, urum suami diri gere. Ara kemel kemuh. Anak si kemel kemuh, ke dosa anak ke si kemas-kemas. Oya mulo. Ni inente, dekat ku amante. Ku ine mulo. Ku inente mulo, ine, yoh, kami ni ukang pedih kin ine, ine, ine. Ini paling jahat, ine, tiro ijin ni kone, ama. Sebab roa si gere terbalas, anakku, pengen ling. Roa si gere terbalas kite atan denie ni, air keringat ni jema tuente urum air susu ni inente gere terbalas kite. Meh denie ni kin ine nggak bisa dibalas itu. Hek pedih bukin kami buge. Ya, lah kata. Bewente anak ni, kire. Bewente tabi, bier bapak ni anak ni, anakte. Semua yang hadir kita ni anak. Teba nguk ilen kite engon wajah ni amante. Kerut ke nge kulit ni amante ni ni. Mane gere putih lo, kisah ni nge putih, berarti nge tue amangku ni ni. Jeroh mi bang aku, beta kenake anak-anakte ni kin kite ge. Waktu pandange kite kenake sadar, ino, amangku ni pilun mi darar maku dek. Tengah a ke lagu ini le potong ni ama, item uke. Seni kengon nge putih uke, ino, amangku tue nge. Kenake lagu oya ate ni anakte ni kin kite ge. Anak seni lagu len di mi jenu we. Ike tengah amate HP, beta. Ini kite talu, win. Awak dirimu. Win. Nge muntulun. Win. Hana ko, cuma tengah main HP. Oya sintake. Nye kite kunei ku ibu-ibu. Tabi wan hukum kite bercerak. Sakit ke melahir kami tengah a, ibu? Nggih, win, kene. Sakiten sintakmu gere jeroh kin kami, anakku. Oh, bu. Iyo. Inget kite bewente anak ni. Ara ke ilen inente i umah? Ama ara ke ilen? Ike gere ara ne, entong kubure. Pernah aku kin imem ara 5 tun, 6 tun, ara i Serule Kayu tengah a kin imem. Jema waktu beluh ziarah ge. Mungune ku aku we. Pak Imem, Pak Imem. Kahi kubur bapakku a, kene. Ine. Ine, ino male kite pangkulen ge. Nge kul. Kubur bapake gere ingete. Tunu i gere ziarah we kone. Ino pis ni atewe a ka. Ike kite gere entong kekanak ni wan kubur, kune perasaante boh? Setun seger pe gere entonge, doa pe gere kirime. Kite gere kejep ione ke ibu, nampin kiamat denie ni baru kite tangkuh ari wan tempat oya. I denie ni ibarat mimpi kite we, ara si 63 lagu Nabinte, ara si 70. Sine cerite kami rum bapak o, ike jemen ara 120, ike seni 80 lagu 120 rupe. Dele tu mangan kimia kite seni kadang, dah. Sara mi kite olahraga gere mah olok. Beli rokok pe berhonda. Jema jemen remalan we kuet. Nitu niru nge gere ka. Kite seni male niru, jangan niru, kene pake banan ni. Nggak usah niru pakai kayu. Nanti sangut rumah kita. Bahasa epeng merul-rul bubuhe ku kite. Jangan diilang rara tu di situ. Niru lagu niru. Nanti jangan pakai kayu, sangut nanti. Iya. Kite nge kona hiya ya, kenake niru. Alah, enti pengen, Pak, ike nge sejuk niru nye, tengah murip pe nguk niru. Akhirat kase kite panggang ike gere ruh. Oya gere payah niru ne kite. Persiapan beluhte na keta. Pertama, semiang si wajib-wajib nge kite bahas. Yang keselanjute, kite mayo hadis ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza mata ibni Adam, inqata'a amaluhu illa bisalasatin. Oya kite bahas mulo. Apabila mati anak Adam, putus segala amalannya kecuali tiga perkara. Yang pertama, sadaqatun jariyah. Tun, sedekah jariyah, aku naik itu. Silakan kul ni cincim ni ibu. Tangang ni ibu, tangang ke gerale a. Nguk kul renye, gere mukunah. Ike 45 kilo pe gere mukunah. Sampe ibu beluh nge bese nemah. Gere sesanah. Si penting ibungku pede, enti lupen titipen nye teba mi ku akhirat. Entah berinvestasi untuk akhir, ike bahasa seni, entah. Enti lale kite nabung, beta nabung, wan ku bank o nabung we. Ku akhirat gere inget kite nabung. Oya ke meh umurte, nume kite empu ni rekening oya ne, nomor oya ne nume kite empue. Cincin ibu a, sakiten ilen ibu kadang nge uet ni jema, iperi pumu ni ibu a. Kekosoke ibu sakiten, anak, ala ine sakit ine, kene si bensu. No, anak si bensu ni jeroh pedih atewe. Tanganku lah sakit, aku boh perus ko pe, perus, perus am, ya cincin na aku kan bebet. Iyo, tiro tulung tengok nak kakul no, kene. Nge wan atewe. Ni kite no bobon ku tengah kasur sen. Liwet depik, depik, depik. Kene akan tukang juel depik, aka, takengon. Depik, depik, nge pire ini, aka? Sidah rege 50 sengkal. No, nguk ke 11.000 deh? No gere pas, aka, ni gere jadi beluh. Nge beluh depik ine. Sedep di depik anaga. Ine, enti kelit tu kin pemanganan, Bu. Tengah murip pan, sebeb si taring kite ya ku penua. Si nge kite pangan, oya kite tabungan ni mah te masing-masing. Entah meranjat di mas, entah gure beti. Oya si nge kite empui. Nggak lah. Meh si kite pake baju nge ngus kin lap, oya nge kite empui. Kalau ini lendang ini baju, oya meh umur kelem ni. Ara anak n abang sara rawan, gerale Ahadi. Seni mondok i Luk Nibung. Gere ke, aku na kene kempot aku kelem ni. Jas n ama kelem ni si, ya, Kak, kene nengel ni akae. Kam banan-banan lo teselok kam jas ni ama. Kini mai, meh rerut ne kene we. Kite na? Ya lah. Nasib te penyanyi pe ke nguk kite ge. Nasib te bese sesuai urum nyanyi ni Rhoma Irama. Nyanyi ni Rhoma Irama. Guna kene. Jasad pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Teng, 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 teng. Musik ini. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Kena, kena. Oke. Nguk penge nyanyi, enti gere nguk, enti perin ke Tengku a fanatik ke menge nyanyi, enggih. Nguk ipenge nyanyi, silakan, ike urang Aceh, penyanyi urang Aceh, gerale Rafli. Merempok, penih ke Rafli. Rafli gerale, Rafli kita ni. Aku nak kena. Nung karo nangke rebukan kepalang, suaranya merdu bertambah garang, tongkatnya besar terlalu panjang, cambuknya banyak tiada terbilang. Kenang dirimu, hai anak Adam, tatkala dunia, dunia terangnya alam, sekarang dikubur tempatmu kelam, tiada terkira siang dan malam. Gere kite betih ne perah kelem. Gelep. Sahan si nyanyie oya, Rafli gerale. Rafli a, we penyanyi tapi pesantren juga. Oya kati si a si nguk ipake. Enti ke penyanyi, ta sesana, di mana, ke mana? Judule pe Alamat Palsu. Iperahie alamat palsu, mera ke temu? Nah, hek i menge. Si lagu noya nguk. Kita ambil iktibar daripada nyanyinya. Kita ambil pelajaran daripada lagunya. Silakan penge. Ta gure kata selawat. Sallallahu ala Muhammad. Motor te Pajero, Reborn. Gere ke? Enta muke te kunci a. Sallallahu ala Muhammad. Bengi atente rasa. Ini enggih, enta muke. Tak, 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 tak. Anak kemiring te pe nge lagu male mupecah. Musik pelin, nyanyi tah hana. Ara seseger lagu kite ko, "I can't get no." Hana ke "I can't get no"? Hana meliwet ko seni. Ke kite betih arti a ke? Ni kite ni enggih, asal nge lagu barat, ambil Rolling Stone, geral ni kelupe, atu jerulung lah arti. Stone tu anu, batu. Rolling berputar, mujerulung, atu jerulung, abang anak rawan te ni oya, kepeki, gere betihe upet jema pe. Ta sesana, banggalah dengan sesuatu yang kita tahu maknanya, ta ke gere ta yang kite bengi atente menge a gere ara lain sawah, selawat. Selawat ke gere kite betih pe arti e, tapi ke kite penge, kite lantunkan murum-murum a bengi atente. Entah ta kite tes. Kite tes murum-murum, enti ara gere meling. Sa gere meling nume umat Nabi Muhammad, berarti gere kul ate kin Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Tenang geratin tubuh. Ke tengah bengis Bapak, tir nye berselawat, Ibu. Nge ke? Ike tengah berselawat Ibu, ta berselawat lale. Ya Habibi, serung urum timpi. Ya Muhammad. Nge mesing, ringet waktu ulak Bapak. Boh mangan. Ta Bapak ni kami jemaran ni kalo gentas sawah. Siton kunul kuno. Gere kok. Kuping kuno. Kerung kuno. Edah, timpi mesing. Tana ti mesing. Alah, siruh selawat aku hino, Tengku. Mesing. Kene. Kena kite siruh berselawat. Cuba kite pernah anu lah, aku kusui no. Dah, tetengah jerang juah pedi, kene. Berselawat. Inget, berselawat biar gere kite betih arti. Biar rio kite kene jema. Pahalae debung. Amalen akhir zaman si paling ringan ge kene para ulama, berselawat. Biarpe gere mepum arti hanahan. Ngaga, gere kite betih arti, cuman ke kite hayati, biar gere kite betih arti, a mera sesur jangutte angka. Oke. Hana ti mera sesur jangutte ketika kite berselawat, walaupun arti gere kite betih? Ngaji kite mokot kite betih beden tari sigeh. Deni ini sigeh. Ngaji mokot baru betul. Baru kite betih. Seni gere sedor. Nah, ara kegigihen kah? Teba ulak ku Bener. Teba ku Jamur Atu lah. Ke alasan Wih Kanis. Lagu ini ke ara suderente ulak Jamur Atu, kene Wih Kanis. Padahal murum lagu ini sara majelis menuntut ilmu geral ni, pahalae seolah-olah 1000 rekaat semiang sunet. Ngga? Mengunjungi 1000 jenazah kite urus. Meh ya, mengunjungi 1000 orang sa, iya, alek pahalae kelem ni demu. Alah anu, Tengku, perahanku ya. Kune, ta si ne ke bis kin aka wawa Rohani binti Abu Bakar? Oya wa. Enggih, abangku. Bewene kite si geh ni, ama inente bewene depet kelem ni. Khususen ni kin akan ni sikuli. Selenne depet, bewene muslimin muslimat depet bewene, gere rugi kite geh. Meh mengunjungi 1000 orang sakit, nguk ke demu kite 1000 kelem ni jema sakiten kite entong ka? Itika nyekatan motor, te beluh pelin ke motor a, pake minyak. Entong jema sakiten. Benemah ke ka? Ke benemah, ke kulit bang kite. Kite mah paling gere 1 kilo asam. Ta ke 1000 orang sakit ke 1 ton asam. Kali 15.000 berapa uangnya? Gere sanggup itu. Ini geh kite sekejep ni. 1 jam 2 jam menuntut ilmu di jalan Allah. Pahala yo eno. Wan kitab pagi dapat, wan kitab Bidayatul Hidayah, si ngarange Imam Al-Ghazali. Kati enti ke Tengku ana perahanku lagu terka-terka, woi. Lo agama nguk iterka-terka. Agama matematika nguk ke terka? 2 tambah 3 terka nye sidah? Lo nguk, oya gere pat ne, ke 2 tambah 3 turah 5, gere pat ne. Demikian agama pe. Ini dasar ni, ini rujuken ni. Oya ne rujuken ni kitab Bidayatul Hidayah. Nah, meh hanah mi wano? Sedekah jariah. Entah murum-murum tengah murip ni kite, abangku pedih. Murum-murum kite sedekahken, kite infakken. Kusi ton infak a nguk, kusi ton wakaf a nguk, perahi mesjid, julen 1 sak semen. Perahi mersah si kadang gere ilen mu, julen sara batang besi. Perahi dayah-dayah kadang, sebab dayah, tabi ya, lebih-lebih lagu dayah kami no, Siyarus Salikin As-Samadiah no, ai ke ibarat pepatah e, bagai kerakap di atas batu. Hidup segan, mati tak mau. Nge ka? Nge 4 tun berdiri, bangunan ini terbagus di Bener Meriah, semuanya kayu-kayu bulet. Ara kayu bulet tiang e, ara kayu yom. Kena kami ne jago memodis, iceten lo. Kati mugagah pora. Entah murum-murum entah. Ike memang mera, misalne i kin amal jariah no, ara ilen jelen ni. Ini mane dayah tanoh nge kite beli, tuker empus 1 hektar urum tanoh si tempat ni dayah ni tengah na. 1 hektar kosan empus muah. Sampe perin jema aku gere sehat masa ya, Cik. Perin jema aku gere sehat masa ya, Mak. Nge polan o kene nge mugile, masa empus 1 hektar tukeren urum 1 rante. Anak gere tikik sawah deliwe kuno dekase. Kene teba olok liah. 1 hektar empus cabang selalu tengah puntung. Timtim semua. Ngomong, wah, iya tukul, ya tukul ke peluah ku piga. Seger keliling 100 biasa, 100 tem, 80 tem. Tuker urum 1 rante. Nye tos, ta sawah tebang tos kin dayah, alhamdulillah nge ara musala yo ne, nge ara asrama putra, nge ara asrama putri ala kadare. Ngga? Entah, entah. Beli arapa tanoh 11 kali 25, 80 juta. Beli mien i kuene, 12 kali 25, 90 juta. Si 80 juta, alhamdulillah, urum kebersamaan ni umat muslimin muslimat, ara di Malaysia teba geh berwakaf. Ara pong jemen ngaji Tanah Merah. Renye kirimen tengah na ku Mesir. Ulak ari Mesir, renye betempat urum urang Malaysia. Ari Malaysia ne pe sawah ngirim. Alhamdulillah. Ari Bogor, Bogor ne ketiramah ke? Ara pong kin Brimob, pas pedeh tugase i Bogor, Brimob a ne pe kirim ne. Kumop melawer sin, biar diberi. Ngerti kan? Brimob, dimop dulu dia baru diberi. Kune mop ya, ni kampeng osah tuen pangkat kenapa? Ini tuh anu kedaya ni barunya. Yo, pami beres bang kene. Kupen gere kite pelin nguk mop, we pe nguk kite mop. Oh, ada mop ping kite mop. Agama kite mah. Entah murum-murum. Renye alhamdulillah, si 80 juta nge beres, si 90 juta gere ilen. Entah murum-murum. Ike sara meter 300 ribu, dalih 300 ribu. Lebih rokok 157 hana badi. 3 ribu baurnya sapat-sapat. Kati oya kin semahati. Kin pongte ari denie sawah ku akhirat. Sine nge kite perin. Ngaga, ike si kite pangan baru kin kite. Ni bapak pe ke si nge rokok bapak nge kin bapak. Ngaga, ike ara len bungkus ya lan umah bapak, beni empue. Percaya mi bapak. Entah anak kedang, pongte sagian nong meh rokok ki. Nah, nguk ni sara we empue. Enti keliti ya, we empue ya. Nah, osarnya nah, sudur gubernur. Ara ke si gere merokok ni, Pak? Ara ini, yo. Nah. Aku gitu merokok, kam ke guru, weh. Kedik-kedik, gimana merokoknya? Nong gere kunah ku gingon, bro, gere kunah. Oya sara, sedekah jariah. Meh oya, yang kedua, nahan? Ilmu yang memberi munafaat. Ngaga. Ini ke umum lan ilmu ni, po rami kite surahan sahan pe. Lagu ni akani ine ku pengi dan aku pe kupetih. Akani ke guru sekulah ga. Dak selo pe ngalir ilmu manfaat te wa ya. Karna murid-muride pane mubaca. Sebeb ike gere pane mubaca, beluh kite ku Berastagi, ike salah duduk warung, yone betulis B2 panggang. Ike gere pane mubaca, pu B2 panggang ya, biang berong. Ike kene urang Kutacane biang berong. Si ara isin urang Kutacane, betul ke cerakku wa bahasa Kutacane? Biang berong. Kupen asu noi gulingi. Ike gere pane mubaca, kecotnya kite ga. Ini lah mesti cocok ya ji. Kone kite nge bepanggang, kupen babi panggang. Dengan ara ya akani nejer ku kanak ni tengaha pane mubaca, gere jadi mangan yang haram karna pane mubaca, manfaat gere ilmu ya ya? Ya, oya le kite ilmu manfaat. Kati enti ikeng ilmu manfaat cerita, seolah kite terlanjur jadi tengku mulo. Kena kite tengku, kite baru ara ilmu manfaat tu kite sederen ku jema, gere tengah noya pelin. Ilmu yang bermanfaat tu banyak. Bisa jadi ilmu pertanian. Kite osan ku suderente ke mangkas lagu ini abang, nyeding lagu nini. Ara penyeliwahi, nye jeroh we. Depet pahala gere kite si nyederen? Ah, umume kite isin gerel kelit te, pakir ilmu ape. Ike tengku gere kelit e kin ilmu, sederen e. Ike jema si ahli mangkas mera gere sedere ilmue. Ahli pertanian betomat a gere sedere wahki. Bang, nge kucube, nge kucube aku penyen tomat, ara jema jago betomat, beluh aku kone. Botole ambus, bang. Wasa kupen nge racike beberapa bumbu ke dalamnya. Kite ne ambus nampak iga. Boh kite pe ambus ke sekonan. Waktu bau nu ambus pelin. Itu nene ilmu a, padahal ilmu ini ke sederen sudere, kayanya sudere ya, manfaat nggak buat dia nanti di akhirat? Buat si nosah ilmunya, manfaat. Ara sara mi mien amal, si amal wa ya pe, ilmu wa ya pe, ke kite osan ku jema, tetap mendapat kite, nume mendapat pahala, mendapat dosa. Ara ke? Seder ke? Seder, Ibu. Ara teba jema, iejere ku jema, ike tilokne ijo bodane. Oh, nye pane jema ini, si nejer pemulo na nge benasa. Anak buahe ne murip ilen galip petilok-tilok, meh ijo bibir ni jema. Si model oya, Ibu, bier nge mate we tetap mengalir kone ne dosa. Sesi pilih. Pilih renye karena murip ni pilihan seni. Serge neraka nge bubun Tuhan Al-Quran. Sa si jeroh serge tone, si gere jeroh neraka tempat. Silakan pilih. Hana len si gabuki? Ike ara si lagoya ne Ibu kadang, hara kadang. Parin, padih ni bu. Ara hari aku merine parin, soyan. Ike ara. Bier pe wan ate ni Ibu, kune ke parin, tengku ngen ale gule, temas jema ne, iparin. Iparin. Gere cocok oya kin bekal, ahe. Nguken si len-len kite bubuh. Ingat, kita akan menghadapi yang namanya kematian. Meh mate nye ku arapan ke hana si kite hadapi, ara alam kubur. Meh bangkitken ari alam kubur hana si kite hadapi, ara sirat, ara mizan, ara hisab, oga. Diperhitungkan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kucak buet jerohte, san Tuhan pahlaina. Kucak kotekte, nampin tuahte. Iulak Tuhan ku kite ni buet kotek ni. Ulak ku kite, Ibu, pilihan ni kite. Ya enggak? Tapi ke mera kite jeroh, kune kene wan Al-Quran, ike bagi si masih jeroh ne. Surat Al-Kahfi ayat terakhir. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ayat ini. Sesahan si jeroh ne, Jannatul Firdaus tempat kembalinya. Bier gerale Mahraja nume Firdaus. Ike Firdaus pe gerale, buete gere jeroh, nume sa Jannatul Firdaus tempat kembalinya. Nguk ke ya? Lagu noya ke, bang. Nge roa, sara mi, wa waladun saleh. Anak amal so, yang selalu mendoakan kedua orang tuanya. Inget, anakku si roa no, si kubetih roa no rawan. Inget, enti nge meh nujuh, nye sengap umah ni ari bacaan Al-Qur'an. Nume gere mera kami ndoanne. Ko anak e. Doa seorang anak kepada ibunya gere ara hijab, gere mudinding, bedepus nye kuso. Enti ke nge meh nujuh ta, so pe ulak ku barat, sia pe ulak ku timur, teba ulak ku 35, teba ulak ku 37 ta. Malam Jemat gere ara mbaca hanah pe. I wan kitab Daqaiqul Akhbar na malam Jemat geh roh a. Ike male gere percaya terserah, na wan kiteb wa kudepet. Geh roh ni jema ni entong e kite. Pemulo geh we lemut ling e. Yo, anakku ga. Beringet ke kami ga. Sampe tenironne bese wa ka. Sederhana sekali tenironne. Kadang ke senmu i sedekah ko, anakku, rugi rasa ko. Keta kero sekemul di ni sedekah ko ku kuen kiri, ku jema si susah a. Kadang oya pe ko gere mera, anakku, ta Patehah pe ko gere terbaca ko. Hah, kene, nge mulei keras. Hah, hana i ongot ko, hah? Sedangkan ko mewen wan umahku, kene. Ko mewen wan empusku. Ko mewen wan si kuperah, anakku, kene. Ni kami wan kubur daten ko, tetungkep ko. Gere temas i tempat ini, win, kene, nge mulei gerantakne kite. Kite peke lagu oya, gere percaya mulanya. Mulanya gere percaya. Geh. Nge ka, ta kite ni ke sara pahamen ni kite ka. Kecuali urum si beda pahamen, kite perin nge Patehah pe kene gere sawah. Ike nong sawah. Ya, lagu noya ku pernah si tekiaka. Doa neng so. Jadi ke ara si kucak-kucak anak te kadang tamat SD. Kadang ku Acih we gip tu, kadang ku Lhok Nibong. Ike Darul Huda memang agak ketat luar biasa, kadang gere tehen. Ke beta ya, entah ta urum kami ku Dayah Siyarus Salikin As-Samadiah entah. Kati murum-murum kite ejer. Kati betihe adep e kin jema tue kune. Urum Tuhen kune, kin nabi kune, kin sudere e ku. Kadang ara tamat SD ke, bang, julen. Nge ka, julen ta. Sebeb ike gere kite sedie anak soleh, bang, kune ke kite i alam barzah? Sedangkan alam barzah ni kite mayo kite nye kiamat denie ni ke menang kite, bang. Seni kite kubur nye kiamat denie, untung ilen kite ya. Nabi te cuma jeroh ka? Paling jeroh ka? 1400 tahun yang lalu lebih nge we wan kubur. Ta kite hana nge jeroh tu kati nekat di kite? Hana nge jeroh tu kati nekat di kite? Gere kite peken kubur pemarin ni. Kati lagu lingku sine, abang enti wes ati, bapakku pe win enti wes ati, terutama ku aku. Doan bapak pengok si kucak ni ku jugi nong pe ko amalan doan ibu. Na was no ya na ara sara cerite. Sara cerite tengku ine ka. Tengku ulama hebat. Kite kies ke, duk ulama hebat ya. Nye sombong wan ati, kune kene? Aku, kene, aku enti mulo anak buah ni iblis a male nggodai. Si kul a lo, kene, si nggoda Edem tengah na pe aku gere terih kin we. Kene sombong e. Karena nge keramat, nge lebih luer biasa, sampe di awang-awang we bisa ngajar. Betih ke di awang-awang? Gere kunul ni to. Gere ku langit, gere ku tuyuh pe. Murid e pe ara, saudara, anu ya, bibarkati syekhuna sepernya. Karena sombong oya na, ala iblis i serupen ne diri. Demu, mai nye ngune. Ke basa kite ni, sa ko ka. Lon iblis, kene, main pe jujur. Ko ke keta, ko adedik kune, ko adedik ku. Tengah dedik keras, nume dedik sangka lagu kite ni, iblis lagu kite ken sangka. Long lagu kuyu bidik. Ini ne pe ulama muterbang, cube dedik e. Tengah musangka, kune kene iblis a na, eh ko, kene, kubetih lo umurmu 30 tun mi ilen ku arap. Ke gere seni kunuhen ko, kene. Kene iblis a na. Nye rem ni tengku a na. Tit, rem ne. Rem pakem bobohe nye. Tit. Kune kene? Ine, 30 tun. 30 tun mi umurku. Wah, kene. Keta aku maksiet 15 tun. Judi, jina, mabuk, sanah gere penah kubueten. Ini ku arap kubueten nye, kene. Meh oya ke di akhir-akhire aku tobat. Tengah ibuetne sara-sara, ibuetne minuman keras. A nye mabuk, nye liwet jema banan, ni wan hukum kite becerak ni, a nye jina. Tengah jina, ara jema liwet, unuhne. Lengkap sekali. Ada mabuknya, ada zinanya, ada membunuh. A nye kona tengkam singket cerite. Ipangaran lawe beta la kunini. Geh ilen iblis dengan lagu nawe pe we. Yo bantu yo, kene tengku e no. Bantu woi. Ke male kubantu ko pora wo. Geral e Syekh Barsisah. Pora wo Barsisah, ike ko male kubantu, sujud ko paku keta kati kubantu ko, kene. Kune, kene, kune ku male sujud? Aku kona ikot ini, hiyo hiyo, kene. Kune ku male sujud? Ikuduk ko padih, kene, urum matamu. Ini bisa urum matae. Nge, kene, sah jadi kafir. Iblis lari tunggang langgang. Oh iya, baru betih ko. Oh ya, iya seni ambil ke kite. Enti lale urum umur tue seolah kite bisa tobat besok hari, bisa tobat lusa dan seterusnya. Oh, ike sempat tobat. Oh, ike lengkap syaratnya, diampuni oleh Allah. Ike gere, ke tamah dosa we ya kite menghadap Allah. Inget, neraka pe gere temas. Wan kiteb hana geral ya, Yawaqitul Jawahir ike gere salah aku. Seringen-ringen ni jema siksa di dalam api neraka itu, itos selop. I denie ni pe kite kusi beluh ke berselop, agak. Berselop, ione pe berselop kayak gitu. Gere terih, ibu? Dalih mah selop kite ku wan kubur ke. Wan neraka pe sedie selop tu. Apa paling ringan azab? Begitu dipasang selopnya kanan kiri, mendidih otaknya, hancur isi perutnya. Paling ringan, abang. Nan kelen si parah nari oya. Ike si parah nari oya, tabi, ike jema berzina. Ara roa modele. Ike jema si nge berkeluarga urum si gere berkeluarga beda. Ya gak? Sara muhsan, sara ghairu muhsan gerale. Ya, igeneng, ipanggang, tata, ipanggang. Aku ginae, ginae, tadi puntul. Ginae, anae, ginae, ginae, kene duan. Totoh kone. Rara ginae, ginae. Isien ginae. Nye ara sara kelompok kene wan kiteb oya ne, ya gak? Wan kiteb Daqaiqul Akhbar ne. Murum lo kite nuk tau umat ni, mukmin manusie ni. Nge iarap ni pintu ni neraka, kune kene nunger ni Malik Zabaniyah? Oi Malik, enti mulo mayo kami. Izinen ko kami mongot mulo kejep ya. Mongot kune, kene Malik. Gere ihin pe pongot-pongot tuar pasu. Mongoti dosa isien, bang. Isien tempat mongoti dosa. Gere ne mongot iarap ni. Ione nge neraka one mongot, one gere ne terime tobat. Enti mulo ione, ihin nge kite kesahte nge ma lam yugharghir kene. Nge kerongkongan, ione baru tobat gere terime ne. Si contohe Fir'aun. Fir'aun urum Nabi Musa ukang luar biasa we. Singket cerite nge melening i Lautan Merah Mesir. Ke nge melening ya, nge seseger mi kesahe, baru kene kune: amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Ike lagu ini nge melening aku pe ta beriman ken Tuhannya Musa dan Harun. Kune kene malaikat maut ne? Ari mane mi kusi ko makon bedirek deganenan? Los. Tabi, bang. Tengah isien, tah murum-murum kite. Entah murum-murum kite tobat. Entah murum-murum kite dekatkan diri kepada Allah. Ike kepada Allah tulu syarat tobat. Nyesal kin buet si salah a. Janji gere ne kite buet si salah a. Geli atente kin buet si salah a. Tulu. Ike bersangkutan ku manusie, bang, apalagi suami ku istri, istri ku suami, tiro izin ko ne. Ike gere ilen izine, biar si